El hombre, el niño y el burro. Je n'i, je ti'ndí kao choch'á. Jngo xó n'i tinruaya xó ya ndia kao ti'ndíle. Tjín la xó le tsa te nú. K'ua xó te tjen kao jngo choch'á xi chikín sík'a. Tonga je xó kabaténa xi y'a tsakai. K'ua je jín la kijtale nda'ni chota chínga. K'ia xó tsak'enasónle. Kuan ngotjón ni, ja'ai tjengi xó jao le chota k'ua kitsó xó. A to tsín juan sík'aitsjen n'i xokji. Séxkón kji tínasónle cho. K'ua ndí tile ma tífi ni ntsoko. Kjinru'é xó én xotsó. K'ua kitjojen xó. K'ia sa je la kisíki nga ti'ndí. Ki nga jao nga je kuan. Kuan ngotjón ni, kisatekjao xó ngi jao chota. K'ua kitsó xó. Jmé juan to s'ín ni ti xokji. Lí la sík'aitsjen. To sa je tínasón choch'á. K'ua ndí chota chínga ntsoko tífi ni. Kjinru'é én xotsó. K'ua k'ia kitjojen. K'ua ki ni ntsoko nga jao. To s'a xó ngotjón kikjá nga kisatekjao jao nga ni chota. K'ua kitsó xó. Jmé juan to kjuan yoma ni chota xokjuan. Tsjua to a kji choch'á. Tífi to je to je ni. To tísíkjáya. Tsa tíb'enasón jngo le. Kjinru'é én xotsó je xé. K'ua k'ia tsakatiósónle nga jao. Tsakjá ndiale k'ua ki. Xi kuan ngotjón ni, kisatekjao nga ni chota k'ua kitsó. Jmé kjuaxkón ni k'ua s'ín ni chota xokjuan. A ña ki lí sík'aitsjen. A tsí ma s'ínle ndí cho k'ua kjuan ni tjiósónle nga jao. K'ua kjinru'é én xotsó chota chínga. K'ua k'ia tsakasenkjáya k'ua kitsóle ndíle. A 'ya ni ndí xó. Lí la kuan to tjen nikjain kjitele jme xi tjiótsóna chota xi to tjiókotsen. K'ua k'ia ki nga je kuan.